ဒီပုၢ်ဝဲၢ်မိၢ်ပၢ်သရၣ်သမါခဲလၢာ်သ့ၣ်သုဧၢ, ဂီၤနံၤဟါလၢအဂ့ၤကိးဆၢကတီၢ်ဒဲး, တဘျီလၢ်လၢ်ဖဲလၢသုနုာ်လီၤကနၣ်ဝဲဒၣ်ကီၢ်ဟံၣ်ဖိဃီဖိတၢ်ကစီၣ်သနၢၣ်န့ၣ်လီၤ. ဒီးစိန့ၣ်ဒီးအဲၣ်ဒိးစံးဘျုးဘၣ်က့ၤသုတဂၤဒီးကိးဒံနီၢ်ဒဲး လၢသုတၢ်အဲၣ်ဒိးသုတၢ်သူၣ်အိၣ်သးအိၣ်, ဒီးလၢသုတၢ်ဆီၣ်ထွဲမၤစၢၤအဃိဒီးစံးဘျုးဘၣ်က့ၤသုလၢသးဒိၣ်အါန့ၣ်လီၤ. ဒီးတနံၤအံၤ တကတီၢ်အံၤန့ၣ်နီၤ, အဲၣ်ဒိးဒုးနၢ်ဟူကဒီးသု, အဲၣ်ဒိးတဲပၠးကဒီးသုတၢ်ကစီၣ်လၢအမုာ်ဒီးသီတခါနီၤ. အဝဲအံၤဘၣ်ဃးဒီးလၢသုးက့သၢနီၤ, အဝဲလၢမ့ၢ်ဝဲဒၣ် KNDO, KNLA, PDF နီၤ, သုးက့သၢသုးရ့ၣ်ဃိးနီၤ, လၢတနံၤဃီအတီၢ်ပူၤန့ၣ်ဒီး ထီၣ်မၤပျီရှဲကွံာ်ဝဲဒၣ်, ထီၣ်မၤလီၤပှီၢ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်ပယီၤအသုးကလၢၤအစခါန့ၣ်ဒီးယဲၢ်ဖျၢၣ်နီၤ, အဝဲအံၤလၢတနံၤဃီအတီၢ်ပူၤလီၤနီၤ. အဝဲဘၣ်ဃးဒီးလၢ အီလီစ့စခါ, လီၤန့ၣ် ကၠိပ့းစ့စခါ, လီၤန့ၣ် ကၠီပၠးစခါ နီၤ, အဝဲဘၣ်သ့ၣ်ယကိးတလီၤဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ်နီၤ, ဒ်လဲၣ်ဂ့ၤဒ်လဲၣ်ဂ့ၤနီၤ, အဝဲအံၤဒုးအဲၣ်ဒိးတဲပၠးသုနီၤ. သုးက့သၢနီၤ, ဒီးတကတီၢ်အံၤန့ၣ်ဒီး အဝဲဘၣ်ဃးဒီးလၢ တၢ်ဒုးတဘျီညါန့ၣ်ဒီး ပှၤလၢတီခိၣ်ရိၣ်မဲဒၣ်န့ၣ်ဒီး ဘၣ်ဃးလၢ KNDO နီၤ, အဝဲအံၤ ပကွၢ်ကဒါက့ၤမုၢ်မဆါတနံၤန့ၣ်နီၤ, အဝဲ ပှၤလၢ ဒုးတၢ်တဲာ်တဲာ်ဖျုးဖျုးနီၤ, မ့ၢ်ဒၣ် KNDO လီၤ. မ့မ့ၢ်လၢ KNLA နာ်က့ဒုးတနီၤကျါနီၤ, မ့မ့ၢ်လၢသုးက့လွံၢ်ဒုး KNLA နီၤ, သုးမုၢ်ဒိၣ်ပာ်ဒုး တဒုးတၢ်ဘၣ်နီၤ, အဝဲဘၣ်မနုၤလဲၣ် အိၣ်လၢ NCA တၢ်ပၢဖီလာ်, သုးက့နွံတဒုးတၢ်ဘၣ်နီၤ, အဝဲန့ၣ် NCA တၢ်လီၢ်တၢ်ကျဲ နီၤ. မ့မ့ၢ်လၢသုးက့ယဲၢ်ဒုး အဝဲပှဲၤသီသီလီၤနီၤ, KNLA, KNDO ပာ်ဖှိၣ် အဝဲကဘၣ်မ့ၢ်ကဲန့ၣ် ဃူသီသီ, မၤတပူၤဃီ အီၣ်တပူၤဃီနီၤ, အဝဲအံၤ မ့ၢ်တၢ်တခါလၢဘၣ်သူၣ်ဘၣ်သးသုးက့ယဲၢ်တဘ့ၣ်နီၤ, အဝဲန့ၣ် KNLA, KNDO မၤတဘျီဃီပရူၤလီၤ. မ့မ့ၢ်လၢသုးက့ဂၤန့ၣ်ဒီး မၤတနီၤတမၤဘၣ်တနီၤနီၤ, အဝဲတကတီၢ်န့ၣ်ဒီး တၢ်ဒုးဆူၣ်ဝဲဒၣ်သုးက့သၢဘ့ၣ်နီၤ, သုးက့ယဲၢ်, သုးက့သၢ, သုးက့တၢ, သုးက့ဃု, sorry လွံၢ်ဘ့ၣ်နီၤ, အဝဲတၢ်လွံၢ်ဘ့ၣ်န့ၣ် တၢ်ဒုးဆူၣ်မးတကတီၢ်ညါ သုးက့တၢ တၢ်ဒုးအိၣ်ထီၣ် တၢ်ဒုးကိးမုၢ်နံၤဒဲးနီၤ, ပယီၤသံဘၣ်ဒိကိးမုၢ်နံၤဒဲး, သုးက့သၢနီၤ, အဝဲတနံၤညါန့ၣ်ဒီး ပယီၤဒုးသံထီၣ်ပူၤနီၤ, အဝဲတၢ်ထီၣ်န့ၢ်ဝဲဒၣ် ပယီၤတၢ်မၤပျီစဲဝဲဒၣ်ပယီၤစခါဖျၢၣ်န့ၣ်နီၤ, အဝဲ ယဒိးန့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ကစီၣ်လိၤလိၤလၢ ပှၤဆှၢန့ၢ်ယၤနီၤ, ဘၣ်မနုၤဆှၢန့ၢ်ယၤဒုးပူၤကွံာ် ကအိၣ် 3 နၣ်ရံၣ် 4 နၣ်ရံၣ်ဖဲန့ၣ်လံနီၤ, ဘၣ်ခီဖျိလၢယတချုးတဒးအဃိန့ၣ်ဒီး ယပာ်ဖျါန့ၢ်သုခဲကနံၣ်အံၤနီၤ, ဒီးမ့မ့ၢ်လၢဒီပုၢ်ဝဲၢ်ခွါစီၤသးဘိဒီး အဝဲပာ်ဖျါထီၣ်ဝဲ တၢ်ကစီၣ်ဒုးတဲဝဲ တဲလီၤဝဲဖးယံာ်ဖိလံနီၤ, အဝဲတဲလီၤဝဲဒၣ်လၢ တကတီၢ်ဃီလၢပှၤဆှၢန့ၢ်ယၤလံမ့ၢ်နီၤ, နာ်က့ယဲခီဖျိလၢ ယတၢ်ဆၢကတီၢ် တအိၣ်လၢယကတဲတဘျီဃီအဃိန့ၣ်နီၤ, အဝဲယကတဲပၠးသုခဲန့ၣ်လီၤ. ဒီးပမ့ၢ်ကွၢ်ကဒါက့ၤနီၤ, အဝဲအံၤလၢ သုးက့သၢနီၤ, တကတီၢ်ညါန့ၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး ပၢၢ်ဆၢဝဲဒၣ်ပယီၤန့ၣ်ဒီး တဲာ်တဲာ်ဖျုးဖျုးလီၤ. ဒီးပယီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်စ့ၢ်ကီး အဝဲအံၤ ခးလီၤဝဲဒၣ်ကျိဖးဒိၣ်သဝီပူၤ, သဝီဖိကမျၢၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး စံးဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးအိၣ်ဝဲ, ဒီးသဝီခဲခဲန့ၣ်ဒီး သဝီ 14 ဖျၢၣ်နီၤ, လၢသုးမုၢ်ဒိၣ် မၢအဝဲသ့ၣ်ဟးပူၤဖျဲးက့ၤသး, ဘၣ်မနုၤလဲၣ် ပယီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒ်ပသ့ၣ်ညါတ့ၢ်အသိးလီၤ. ခးလီၤကျိဖးဒိၣ်လၢသဝီပူၤ, အဃိန့ၣ် သုးမုၢ်ဒိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်တအဲၣ်ဒိးဝဲဒၣ်လၢကမျၢၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးလၢ ပယီၤကျိဖးဒိၣ်ဘၣ်အဃိန့ၣ်နီၤ, အဝဲသ့ၣ်မၢဝဲဒၣ်သဝီန့ၣ်ဒီး 14 ဖျၢၣ်, ဒီးပှၤကညီနီၣ်ဂံၢ်န့ၣ်ဒီးကအိၣ်လၢ 2000 ဘျဲၣ်နီၤ, အဝဲဘၣ်ဃ့ၢ် ပဒ့ၣ်ဟးဆှဲးဝဲဒၣ်နီၤ, အဝဲအံၤနီၤ တၢ်သးခုလီၤ. သုးက့တၢဆၢထၢၣ်လံ တဲာ်တဲာ်ဖျုးဖျုး, တၢ တဲာ်တဲာ်ဖျုးဖျုး, သၢ တဲာ်တဲာ်ဖျုးဖျုး, မ့မ့ၢ်လွံၢ်တကီၢ်ကးတဂ့ၤနီၤ အိၣ်လီၤ KNDO တဖုလီၤ. တကတီၢ်ညါန့ၣ် ခီဖျိသုးက့လွံၢ်န့ၣ်ဒီး တၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤ ပယီၤတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤတအိၣ်ဒိၣ်ဒိၣ်လၢၤဘၣ် သုးက့လွံၢ်န့ၣ်, ဘၣ်မနုၤလဲၣ် သုးခိၣ်အဲၣ်ခွံဒီးသုးမုၢ်သံၣ်ဘိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပ့းဝဲဒၣ်ပယီၤတၢ်အီၣ်ကျိၤန့ၢ်အဃိန့ၣ်, ပယီၤကဟူးဂဲၤခါဆူညါအဃိန့ၣ် ဟူးဂဲၤတဘူၣ်လၢၤအဃိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်သုးဂဲၤလီၢ်ခံတစဲးဖိနီၤ, အဝဲပအဲၣ်ဒိးလၢ သုးမုၢ်ဒိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကမၤဝဲဒၣ်တဲာ်တဲာ်ဖျုးဖျုး, ပမ့ၢ်ကွၢ်ကဒါက့ၤ တၢ်ဘူးတၢ်လၢသုးက့လွံၢ်တဘ့ၣ်လီၤနီၤ, ပှၤပၢၢ်ဆၢတၢ်န့ၣ် အိၣ်ဒီးထဲလီၤသုးခိၣ်အဲၣ်ခွံ ဒီးအခ့အပှၤသ့ၣ်တဖၣ်လီၤ. ပှၤကညီမ့ၢ်စှၤသနာ်က့န့ၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အိၣ်ဒီးတၢ်ဃူတၢ်ဖိး လၢတၢ်သးတဖျၢၣ်အဃိန့ၣ်နီၤ, ပယီၤကဘီယူၤသိလဲၤတန့ၢ်ဘၣ်. ပယီၤတၢ်အီၣ်အကါတၢ်တဟ့ၣ်ပျဲထီၣ်ဘၣ်နီၤ, လၢတၢ်ဂ့ၢ်ဝဲန့ၣ်အဃိ ပယီၤဟူးဂဲၤတန့ၢ်. အခဲအံၤသုးက့လွံၢ်န့ၣ်ဒီး တၢ်ကစီၣ်လီၤကယၤဝဲဒၣ်နီၤ, အဝဲခီဖျိလၢပယီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် တၢ်အီၣ်တၢ်အီထီၣ်ဝဲတတုၤအဃိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ဟူးဂဲၤတဘူၣ်လၢၤဘၣ်နီၤ, အဝဲလီၤကယၤတပာ်စၢၤနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢသုးက့ယဲၢ်ဒုနီၤ, အဝဲဒုဒ်ညီနုၢ်အသိးလီၤ. အဝဲဒု ဟူးဂဲၤမးမးလီၤ. အဝဲတၢ်ဒုးတၢ်ယၤအိၣ်ကိးမုၢ်နံၤဒဲးဃၣ်ဃၣ်လီၤနီၤ, သုးက့ယဲၢ်န့ၣ် ဖဲလၢ မဟါတနံၤစ့ၢ်ကီးနီၤ, BPLA နီၤ, ဒီးသုးက့ယဲၢ်သုးသ့ၣ်တဖၣ် လဲၤတပျုာ်စ့ၢ်ကီးဝဲဒၣ်ပယီၤနီၤ, အဝဲဘၣ်စ့ၢ်ကီး သုးက့ဃု, မ့ၢ်သုးက့ဃုဒုန့ၣ်တယာ်ဘၣ်လီၤနီၤ. အဝဲနကွၢ်ဒၣ်သုးခိၣ်ပှၤသုးဖိ ဒီးသုးခိၣ်လၢထီထီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် မ့ၢ်အါတက့ၢ်လီၤထဲ KNDO လီၤနီၤ, ဘၣ်မနုၤသုးခိၣ်အဲၣ်စ့ဝါ, စီၤဝ့မံယၤ, အဝဲသုးခိၣ်မူစ့ဧါ, သုးခိၣ်စးလိဧါ, အဝဲပှၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အါတက့ၢ် KNDO, မ့မ့ၢ်လၢသုးခိၣ်ဒးဘီန့ၣ် အဝဲလၢ KNLA တကပၤနီၤ, အဝဲအံၤ ဘၣ်မနုၤလဲၣ်, တမ့ၢ်လၢပခွဲးန့ၢ်တၢ်အဒူၣ်အဆၢဘၣ်နီၤ, ပမ့ၢ်ကွၢ်ကဒါက့ၤနီၤ, သုးက့ဃုန့ၣ် အသုးက့ခိၣ်န့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်မူတူစ့ဖိအပုၢ်အဝဲၢ်ဧါ, ကမ့ၢ်ဖဲန့ၣ် တသ့ၣ်ညါလီၤတံၢ်ဘၣ်, ခီဖျိလၢအဝဲန့ၣ် ဘၣ်သ့ၣ်န့ၣ်ဒီး ကအိၣ်လၢ ပုၢ်အဝဲၢ်အတၢ်ပၢ ကအိၣ်တဆံးတက့ၢ်, ဒ်ပကနၢ်ဟူလၢအပူၤကွံာ်အသိးလီၤနီၤ, အဝဲအလီၢ်ခံန့ၣ်ဒီး ပှၤသၢဂၤလွံၢ်ဂၤဟ့ၣ်ကူၣ်ဟ့ၣ်ဖးအီၤလၢ သုးမုၢ်ဒိၣ်လၢမ့ၢ်ဒုးတၢ်တဂၤလၢ်လၢ်န့ၣ်ဒီး တၢ်ကဖီၣ်အဝဲသ့ၣ် တၢ်ဟံးန့ၢ်ဝဲဂ့ၢ်ဝီအဝဲသ့ၣ်, ဘၣ်ဆၣ်ဒီးနီၤ မ့မ့ၢ်လၢ ခဲအံၤဒံးအိၣ် ဒုး တၢ်မၤအိၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ကမၤလီၤ. ပကွၢ်ကဒါက့ၤ ခဲအံၤဒံးအိၣ် အခိၣ်နၢ် အသုးခိၣ်ကျၢၢ်နီၢ်ကစၢ်ဒၣ်ဝဲ တၢ်လၢဒုၣ်ဒါန့ၣ် ပကဘၣ်ဒုးလီၤ. ပမ့ၢ်တဒုးအီၤန့ၣ် ပထံပကီၢ်ပတၢ်သဘျ့န့ၣ် တအိၣ်ဒီးပှၤဘၣ်. အဃိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ဒုးဝဲတဲာ်တဲာ်ဖျုးဖျုး, အဝဲကဘၣ်မ့ၢ်ယဲန့ၣ်, တဘၣ်မ့ၢ်လၢဒုးတနီၤအိၣ်တ့ၢ်နီၤ မၤယဲန့ၣ်တဂ့ၤ. အဝဲသုးက့ဃု, မ့မ့ၢ်လၢသုးက့နွံတဘ့ၣ်အီၤန့ၣ်ဒီး ပတတဲလၢအဂ့ၢ်အကျိၤလၢၤဘၣ်. ဘၣ်မနုၤလဲၣ်, အသုးက့နွံအဒုးအံၤအခိၣ်ဒၣ်လဲာ်န့ၣ်ဒီး တၢ်လဲၤထီၣ်ကဘူၣ်ထီၣ်ကဘၣ်လီၤ ထီၣ်ခုၣ်ကဘၣ်လီၤအီၤလၢ သိလ့ၣ်အမီၢ်တီၤကါအဃိန့ၣ် ပအဲၣ်ဒိးဝဲဒၣ်လၢကဒုးဒၣ်ဝဲအဃိန့ၣ်နီၤ အဝဲအီၤဒုး ပတဲတသ့တဲတဘၣ်လၢၤဘၣ်. အဝဲကစးထီၣ်ဒုးဒၣ်ဆံးလဲၣ် ပတသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤ. ဒီးသုးက့နွံတကတီၢ်ညါစ့ၢ်ကီးနီၤ အဝဲ NCA ခိၣ်နၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဂဲၤပျုၢ်ဂဲၤဆှးလၢ ကဂုာ်ဟံးန့ၢ်စ့ၢ်ကီးခံဆ့ၣ်နီၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးပကလဲၤကဒါက့ၤဒုး အဝဲသုးက့သၢဒီးနီၤ, အဝဲသုးက့သၢန့ၣ်နီၤ အဝဲဘၣ်မနုၤလဲၣ်နီၤ, အဝဲတကတီၢ်ညါန့ၣ်နီၤ သုးက့သၢသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး သုးမုၢ်သံၣ်ဘိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ် မၤဝဲဒၣ်ဒီးသုးက့လွံၢ်လံနီၤ. ဘၣ်မနုၤလဲၣ်, ပယီၤအတၢ်အီၣ်ကျိၤနီၤ လၢအမ့ၢ်ဝဲဒၣ်တိၤဖးဒိၣ်တဘိန့ၣ်နီၤ ဘၣ်တၢ်လဲၤမၤပိၢ်ဖးက့ၤအီၤ, ဘၣ်တၢ်လဲၤမၤဟးဂီၤကွံာ်အဃိန့ၣ်နီၤ အဝဲတကတီၢ်ညါန့ၣ်နီၤ ပယီၤကဟူးဂဲၤခါဆူညါန့ၣ် တၢ်ကီတၢ်ခဲအိၣ်, ဘၣ်မနုၤလဲၣ် ကဆှၢတၢ်အီၣ်လၢကါန့ၣ်ဒီး ဟဲဝဲတသ့လၢၤဘၣ်နီၤ အတိၤကၢ်လံ. အဃိန့ၣ် မ့ၢ်ဟဲလၢခီၣ်န့ၣ်ဒီး ဝံအန့ၣ်ဒီးတန့ၢ်အါဘၣ်, ကဟဲခီၣ်ထံကျိကဝံဒီးဟုသးန့ၣ် သးပျၢ်ဝဲနီၤ. အဝဲအံၤ သုးက့သၢန့ၣ်ဒီး စးထီၣ်မၤဝဲတဲာ်တဲာ်ဖျုးဖျုးလံ, မၤကၢ်ကွံာ်ဝဲဒၣ်ပယီၤအတိၤလံ. ဒီးအဝဲအံၤ မ့ၢ်စ့ၢ်ကီး တၢ်တခါလၢ ပပာ်ကဖၢလၢသးသ့လၢပသုးမုၢ်သံၣ်ဘိသ့ၣ်တဖၣ်နီၤ, ဆၢထၢၣ်မၤတၢ်လၢအပှၤကလုာ်ဂီၢ်လိၤလိၤ, မၤတၢ်လၢတၢ်သူၣ်အိၣ်သးအိၣ်အဃိန့ၣ်နီၤ အဝဲသ့ၣ်တၢ်မၤနၢၤအိၣ်. အဝဲအံၤ ဘၣ်မနုၤလဲၣ်နီၤ သုးက့သၢန့ၣ်ဒီး အခိၣ်နၢ်အံၤတပီၢ်သ့ၣ်ညါအါဒံးဘၣ်နီၤ, ခါဆူညါဒုးကသ့ၣ်ညါလီၤနီၤ. မ့မ့ၢ်သ့ၣ်ညါဒီးပကပာ်ဖျါထီၣ်အီၤ ဘၣ်ဃးဒီးတၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤ, အဝဲအံၤဒုးဘၣ်ဃးဒီးလၢ ပယီၤသုးစခါ, အဝဲဘၣ်ဃးဒီးလၢ အီလီစ့းစခါ, လၢ ကၠိပ့ၣ်စံးစခါ, ကၠီဖၠၣ်စခါနီၤ, အဝဲဘၣ်မနုၤလဲၣ် ပယီၤမၤနီၣ်တပီၢ်န့ၢ်လီၤတံၢ်အါဘၣ်နီၤ, ဝဲကနၣ်အီၤဒုး ဒီးအဝဲအီၤဒုးဒီး ပယီၤဒုးနီၤ တပီၢ်ဂ့ၤအါယံၤဘၣ်အဃိန့ၣ်အီၤဒုးဒီး ဝံသးစူၤနီၤ တဂ့ၤဘၣ်သ့ၣ်တကျၢၤလိာ်ပံၢ်ဘၣ်နီၤ ပယီၤန့ၣ် အဃိန့ၣ်အီၤဒုးဒီး အဝဲ ဘၣ်ဆၣ်ဒီးတၢ်လၢသုကြၢးသ့ၣ်ညါန့ၣ်နီၤ အဝဲဘၣ်ဃးဒီးလၢမိၢ်ကီၢ်ဆၣ်နီၤ သုးက့သၢသုးရ့ၣ်ဃီနီၤ ထံတလိၣ်ကိၢ်ကီၢ်ရ့ၣ်နီၤ အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ဒီး လၢတၢ်သးတဖျၢၣ်ဃီ ပာ်ဖှိၣ်ထီၣ်သးနီၤ KNDO, KNLA, PDF နီၤ လၢတနံၤဃီအတီၢ်ပူၤန့ၣ်ဒီး နဆိကမိၣ်ဘၣ်နီၤ ပယီၤသုးကလၢၤယဲၢ်ဖျၢၣ်နီၤ နာ်က့မ့ၢ်သုးကလၢၤအဒိၣ်အဆံးအါဒုးဒီး အဝဲသ့ၣ် တပာ်ဖျါလၢၤဘၣ်ဘၣ်နီၤ. ဆိကမိၣ်အီၤဒုး မ့ၢ်ဒ်သိး အူကြ့ၢ်ထၣ်ဒုး နထီၣ်တနံၤယဲၢ်ဖျၢၣ်ဒုး ကကီစဲးဖိနီၤ, ဆိကမိၣ်, ယၤတဂၤတၢ်ဆိကမိၣ်မးနီၤ, တမ့ၢ်လၢယဆိကမိၣ်ဆံးဒံးဘၣ်နီၤ. ဘၣ်မနုၤလဲၣ် အူကြ့ၢ်ထၣ်အစခါန့ၣ်ဒီး ခဲခဲန့ၣ်ဒီး ယဲၢ်ဖျၢၣ်န့ၣ်တဲတဂ့ၤနီၤ, ယထီၣ်ယဲၢ်သီဃုသီလံမးန့ၣ်ဒီး တၢ်အိၣ်သး တန့ၢ်ခဲလၢာ်ဂ့ၤဒံးဘၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး ဘၣ်မနုၤပယီၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် စူးပံစူးပူဒီး ကဘီယူၤနီၤ, အဝဲအံၤ နာ်က့အီၤဒုးဒီး ပသးခုနီၤ, ပပာ်ဖၢလၢသးလၢပသုးမုၢ်သံၣ်ဘိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဒီး လၢတနံၤဃီတီၢ်ပူၤန့ၣ်ဒီး သုးကလၢၤယဲၢ်ဖျၢၣ်န့ၣ်ဒီး အဝဲန့ၣ်ဒီး တမ့ၢ်တၢ်လၢအကဘၢဘၣ်နီၤ. ပှၤကမၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်ညီညီန့ၣ် တမ့ၢ်တၢ်ညီဘၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ် ပစံးပတြၢၤက့ၤအဝဲသ့ၣ်နီၤ, ပဟ့ၣ်လၤဟ့ၣ်ကပီၤက့ၤအဝဲသ့ၣ်လၢအတၢ်အဲၣ်ဒီးတၢ်သူၣ်အိၣ်သးအိၣ် လၢတနံၤဃီတီၢ်ပူၤ အဝဲအံၤမ့ၢ်စ့ၢ်ကီးတၢ်သးခုဖးဒိၣ်နီၤ, မ့ၢ်စ့ၢ်ကီး တၢ်ကစီၣ်မုာ်လၢပဝဲကညီဖိသ့ၣ်တဖၣ် လၢပကြၢးနၢ်ဟူနီၤ, လၢသုးက့သၢ သုးရ့ၣ်ဃီအဝဲသ့ၣ်အတၢ်မၤနၢၤလၢတနံၤဃီတီၢ်ပူၤန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီး တၢ်ကစီၣ်တနံၤညါန့ၣ်ဒီး အဲၣ်ဒိးတဲဖျါသု ကမ့ၢ်တၢ်ပှဲၤလီၤနီၤ, ဘၣ်ဃးဒီးလၢသုးက့သၢတၢ်ဒုးကစီၣ်နီၤ, ဒီး သုကနၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤတဘၣ်သးပ့ၤနီၣ်သးစၢ်တဂ့ၤနီၤ, အဝဲအံၤ ဒီးအလီၢ်အိၣ်ဆဲးဃဲးလၢ ဒ်အမ့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်သးခုကစီၣ်အသိးန့ၣ်နီၤ, ဒီးသုကဒုးနၢ်စ့ၢ်ကီးပှၤလၢသုခိၣ်သုဃၢၤနီၤ, ဒီးပှၤလၢ တနုာ်လီၤဒုးဘျးစဲဘူးသးသ့ၣ်တဖၣ်နီၤ, သုကနုာ်လီၤဒုးဘျးစဲဘူးသုသးနီၤ, သုကဆီလီၤဝဲ subscribe နီၤ, အဝဲအံၤတၢ်ကစီၣ်ကပိာ်ထွဲတၢ်လီၢ်ခံသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အါမးလၢသုကြၢးသ့ၣ်ညါနီၤ, ပကတဲပၠးသုဘၣ်ဃးဒီးလၢ တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤနီၤ, လၢပယီၤပှၤနီၣ်ကဘီယူၤဖိသ့ၣ်တဖၣ်အတၢ်အိၣ်သးနီၤ, မ့ၢ်မတဂၤလဲၣ်, အလၢ အဝဲတၢ်ဟဲကဲအသးတဆီဆီနီၤ, အဃိန့ၣ် ထဲတမံၤလၢသုကဒုးလီၤဒုးဘျးစဲဘူးသုသးန့ၣ်လီၤ. ဒီးသုကနၣ်မ့ၢ်ဝံၤ တဘၣ်သးပ့ၤနီၣ် အဝဲကွဲးလီၤသု comment ဟ့ၣ်ထီၣ်သုတၢ်ထံၣ် သုတၢ်ပဲာ်ထံနီၤဖးတဂ့ၤနီၤ, အဝဲကွဲးလီၤဘၣ်ဃးဒီးလၢသု comment နီၤ, လၢတနံၤဃီတီၢ်ပူၤန့ၣ်ဒီး သုးက့သၢသုးရ့ၣ်ဃီထီၣ်မၤလီၤပှီၢ်ကွံာ်ဝဲဒၣ် မၤပျီစဲဝဲဒၣ်ပယီၤစခါလၢယဲၢ်ဖျၢၣ်န့ၣ်ဒီး အဝဲအံၤ မ့ၢ်ဝဲဒၣ်ပှၤဒူပှၤဃိၤ လၢပပာ်ဖၢလၢသးလၢအဃိသ့န့ၣ်လီၤ. အဲၣ်ဒိးဆၢဂ့ၤဆၢဝါက့ၤသုလၢသုကမၤနီၣ်ကဲပူၤဒုပူၤဒါ သုကပှဲၤဒီး သုပှဲၤဒီးတၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့တၢ်ဂံၢ်တၢ်ဘါလီၢ်ခံကတၢၢ်န့ၣ်နီၤ, ကစၢ်ယွၤကဆိၣ်ဂ့ၤက့ၤသုတဂၤဒီးကိးဒံၣ်နီၣ်ဒဲး, အဝဲမ့ၢ်ဒၣ်ကီၢ်ဟံၣ်ဖိဃီဖိ တၢ်ကစီၣ်သနၢၣ် တၢ်ဆၢဂ့ၤဆၢဝါသုန့ၣ်လီၤ. တၢ်ဘျုး.